Аллагь буюрса, жамаат намазны гьакъындан, шону сыйлылыкъларыны гьакъындан эсгерейик. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам жамаат намазны къылгъан Маккадан Мадинагъа гьижрат этгенде, ай, 13 йылны ичинде даимчилик этип, ачыкъ кюйде жамаат къылып болмагъанлар. Неге? Асгьабларына Пайхаммарыбызны алайгьиссаламны гюч этилингени саялы. Оьзлени уьюнде къылгъанлар, оьзлени къоймайгъан саялы. Маккадан Мадинагъа гьижрат этгенде, Пайхаммарыбыз Мадинагъа гёчгенде, шонда жамаат намазны асгьаблар да булан ачыкъ кюйде шулай даимчилик этип къылгъанлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны ону сыйлылыгъыны гьакъындан гьадиси бар. Салатул жамаати афдалу мин салатил фаззи би сабъин ва ишрина даража. Муттафакъун алайгь. Жамаат намаз савабы артыкъдыр адамны янгыз къылгъан намазындан 27 даражагъа, дей Пайхаммарыбыз. Ай, 27 керенге артыкъдыр шону янгыз къылгъан намазындан жамаат булан къылгъан намазы. Дагъы бу даражаны Аллагьу Таала бек биле дагъы, уллулугъун, нечик уллу зат экенни. Дагъы да Пайхаммарыбызны гьадиси бар: адамны жамаат булан къылгъан намазы савабы артыкъ боладыр оьзюню уьйде къылгъан ва базарда къылгъан намазындан 25 керенге, ай, 25 даражагъа артыкъдыр, дей. Биринчи гьадисде 27 керен деди, экинчисинде буса 25 керенге артыкъ бола деди. Ай, алимлер айта, бу 25 санавда 27-ни ичине гирип къала, дей. Аллагьу Таала 27 даражагъа ерли гётередир шу жамаат намазны савабын, даражасын. Ол да нечик бола, дей Пайхаммар алайгьиссалам, ай, шо 25 даражагъа, 27 даражагъа нечик етишип болагъаны адамны: арив намаз жувунса, ай, оьзюню суннатларын, эдеплерин юрютюп, сонг масжитге чыкъса, масжитге чыкъмагъан, намазгъа тюгюл эсе, ай, таза, халис кюйде Аллагь учун деп айтып масжитге чыкъгъан. Лам яхту хутватан илла руфиат лагьу бигьа даража. Пайхаммарыбыз айта, шо адам абатын алмас, Аллагь шону шо алгъан абатына даражасын гётерип тюгюл эсе. Ва хуттат ангьу бигьа хатиа, ва Аллагь шо алгъан абатына гюнагьын да тайдыражакъ шону, дей. Ай, гиччи гюнагьларын. Дагъы шо адам намаз къылып, оьзюню шо еринде олтургъан чакъы шогъар малайиклер дуа эте туруп таймас, дей Пайхаммарыбыз: Аллагьумма салли алайгьи, Аллагьумма архамгьу, Аллагьым, сен шугъар рагьму эт, Аллагьым, шундан геч деп айтып, къардашлар, малайиклер дуа этер шо адамгъа, дей. Ва ла язалу фи салатин мантазара салата, муттафакъун алайгь. Шо адам намаз къылып турагъанда йимик масжитни ичинде шогъар савап болур, шо адам масжитде намазны къаравуллагъан чакъы, дей. Башгъа тюгюл намаз чакъырып, намаз къылгъынчагъа шо къаматны арасында болсун. Дагъы бир намаздан бир намазгъа ерли болсун, мисал учун, эртен намаз яда тюш намаздан экинни намазгъа ерли адам масжитде токътаса, намазны къаравуллап, Аллагь шогъар намаз къылып тургъанда йимик савап бередир. Дагъы бу 27 даража артыкъ бола дегенде жамаат намаз. Убайдуллагь деп имам Бухари, Муслим, буланы муаллимлеринден бу Убайдуллагь айта: мен бир керенде жамаат намазны, яссы намазны жамаат булан къылып, шолай турадым. Бир де жамаат намаздан дагъы хантав болмагъанман, дей. Дагъы бир гече магъа къонакъ тюшдю, дей. Шо къонакъ булан машгъул болуп, жамаат намаз къолдан чыкъды, дей. Басра шагьарда мен масжидлеге айланма башладым дей чыгъып. Ай, бу Иракда бу Басра шагьар. Дагъы къылмагъан масжид бармы экен, шо жамаат намазгъа, яссы намазгъа етишердим деп айтып, бары да масжидлени бегилип тапдым дей эшиклерин, ай, жамаат къылгъан. Ондан сонг уьйге къайтдым ва оьзюме айтдым дей. Пайхаммарны гьадиси чи бар дагъы, гьали адам янгыз къылгъан намаздан жамаат булан къылгъан намаз 27 даражагъа артыкъ деп. Шо саялы бу гече мен 27 керен къыламан деп яссы намазны, шолай 27 керен къылдым дей яссы намазны. Тюшюмде гёремен дей, бир атлар булан барагъан адамлар бар. Мен де атны уьстюндемен, шолар булан бир-биревню алдына чыкъма сюебиз дей. Атны бек гьайдайман дей, болмайман шоланы артындан етишип дей. Ол заманда мен бирисине багъып бурулгъанда, магъа айтды дей: «Сен къой чу, атынгны талдырма, дагъы аритмей къой, болмассан сен бизин артыбыздан етишип», — деп айтды дей. Дагъы мен неге етишип болмайман сизин артыгъыздан деп айтдым дей. О заман айтды дей о атлы: «Лианна саллайна аль-ишаа фи жамаатин ва анта саллайта вахдак». Негер тюгюл эсе биз жамаат намаз булан къылдыкъ гетген гече яссы намазны, сен буса янгыз къылдынг деп айтды дей. «Фантабагьту ва ана магъмумун хазинун лизалика». Дагъы уянып гетдим, бек къыйналгъан кюйде, пашман кюйде шулай, шу ишге уяндым дей. Гёресиз, къардашлар, бу Убайдуллагь 27 керен къылгъан заманда да жамаат булан къылгъанланы артындан етишип болмагъан. Нечик сыйлы затдыр жамаат намаз. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны асгьабасы Абдуллагь гелип айта Пайхаммаргъа: «Гьей Пайхаммар, гьей Аллагьны элчиси, Мадинада кёп дагъы булай йыртгъыч гьайванлар бар, йылан болсун, дагъы бёрю болсун, шолай жанлар бар. Магъа ихтияр болмасмы жамаат намазгъа бармай къалма?» — деген. О заман Пайхаммар алайгьиссалам айтды дей: «Тасмау: хайя алас-салати, хайя алал-фалагь». Намаз чакъырагъанын эшитемисен, «Хайя алас-салагь, хайя алал-фалагь» деген тавушну? «Фа хайяха ла, намазгъа гел», — деп айтды дей Пайхаммар. Дагъы да бу Абдуллагь сокъур адам болгъан, Пайхаммар алайгьиссаламгъа гелип айта: «Лайса ли къаидун якъудуни илал-масжид». «Гьей Пайхаммар, мени масжидге алып бармагъа адамым ёкъ, гёзлерим сокъур. Дагъы бираз къыйын бола, магъа ихтияр берсенг», — деп гелген Пайхаммаргъа. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам бугъар да айтгъан, арт берип, дагъы Пайхаммар алайгьиссалам бугъар ихтияр берген дагъы. Артда артын берип гетип барагъан заманда айтгъан: «Гьал тасмау нидаа бис-салагь?» «Намазгъа чакъырагъан тавушну эшитемисен?» — деген. Бу асгьаба да айтгъан: «Мен эшитемен», — деген. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Фа ажиб», — деген, «Жавап бер чи сен», — деген. «Ай, гел намазгъа», — деген. Равагьу Муслим, токъташгъан гьадислерден. Къардашлар, гёресиз, бу сокъур адамгъа да, Абдуллагьгъа Пайхаммар алайгьиссалам нечик айтгъан: «Ай, биз камил кюйде жамаат намазны шо 27 даражагъа етишме сюемисек, шолай сен сюемисенг, жамаатгъа бар», — деген Пайхаммар алайгьиссалам. Ибну Аббасгъа соралгъан: бир адам ораза тута гюндюзлер, гечелер намазлар къыла, оьзю жамаат булан намаз къылмай ва жамаатгъа къошулмай жумагъа жамаатгъа, шо адам нечик бола деп сорагъан. «Ин мата ала гьаза фин-нар», — деп айтгъан Ибну Аббас. «Шо адам шо кюйде оьлюп гетсе, жагьаннам агьлюдюр шо», — деген. Абу Гьурайра айтгъан, радияллагьу ангьу: «Адам оьзюню къулагъын ириген къургъашындан толтургъан яхшыдыр намаз чакъырагъан тавушну эшитип, шонда бармай къалмакъдан», — деген. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссаламны гьадиси бар: «Ким намаз чакъырагъан тавушну эшитип, шону гери урмаса, оьзюню узрусу тюгюл эсе», — деп айтып турагъанда, асгьаблар сорагъан: «Гьей Пайхаммар, узру недир?» — деп. Пайхаммар алайгьиссалам айтгъан: «Уллу къоркъув, яда бир аврув болмагъан сонг, шо адамны уьйде къылгъан намазы болмас деген. Дагъы да Пайхаммар алайгьиссаламны гьадиси бар. Лаъна, саласатун лаънагьумуллагь, уьч адам, Аллагьу Тааланы лаънаты болсун оьзлеге. Уьчюнчюсю, «Гьайя алас-салагь, гьайя алал-фалагь» деген намазгъа чакъырагъан тавушну эшитип, намазгъа бармайгъан адам деген. Али асгьаба айта: «Ла салата ли жарил масжиди илла фил масжид». Намазы болмас масжитни хоншусуну, масжитде тюгюл эсе. Ол заман соралгъан: «Масжитни хоншусу кимдир?» — деп Али асгьабагъа. Али асгьаба айтгъан: «Ман самиъал азана», намаз чакъырагъан тавушну эшитеген адам деген. Къардашлар, гёресиз, нечик уллу къоркъув бар, жамаат намазгъа бола туруп етишип, савлугъу бар адам уьйде турмакъ, бармайлы. Амма барып бажарсакъ чы, нечик арив савабы да бар, 27 даражагъа Аллагьу Таала гётережек. Умар радияллагьу ангьу бир керен оьзюню дагъы баву болгъан, хурма баву, шонда къуллукъ эте туруп, экинни намазны, жамаат намазны къолдан чыгъарып къойгъан. Гелген, къараса, намаз къылып битгенлер. Ол заман Умар асгьаба айтгъан: «Мен сизин шагьат этемен, шу бавну мискинлеге садагъа этемен бугюнден сонг», — деген. «Шу каффарат болсун мени шу бир жамаат намазгъа, экинни намазгъа етишмей къалгъаныма», — деген. Аллагьу Таала насип этсин бизге, Аллагь рази болагъан кюйде намазны заманында къылып, жамаат булан къылып, Аллагьу Тааланы разилигин алагъанлардан болмагъа. Валгьамдулиллагьи раббил аламин. Эсимден чыгъып къалгъан, шунда Къарабудагъгентден гелген адам бар. Шулай бек къыйынлы болуп тураман, гьари, бираз кёмек этсегиз деп айтып, Аллагь буюрса, болагъан кёмегибизни этербиз. Ассаламу алайкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь. وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. الله أكبر. الله أكبر.